Суг-Аксы сумузунуң кажан, кайы үеде тургустунуп келгени төөгү материалдарында чок болуп турган. Республиканың күрүне архивинде Чөөн-Хемчик кожууннуң төөгү материалдарындан алгаш көөрге, 1930 чылдарның төнчүзүнде Суг-Аксы сумузу бар болуп, чамдык албан черлери, садыг, кызыл-булуң ажылдап турган. Кылып чоруттунган шинчилел ажылдарының түңнели-биле Суг-Аксы сумузу 1938 чылда тургустунган. Ол дугайында Суг-Аксы сумузунуң Төлээлекчилер хуралының 2014 чылдың март 3-те үндүрген шиитпиринде айыткан. Россия Федерациязының улус өөредилгезиниң тергиини, улуг башкы Галина Очур-оол бодунуң сактыышкыннарында Суг-Аксы сумузунуң тургустунуп эгелээнин мынчаар бижип турар. Суг-Аксынга 1938 чылда бир дугаар туттунган бажың Октябрьская кудумчузунда садыг. 1939 чылда кызыл-булуң бажыңы немешкен. 1939-40 чылдарда эге чада школазының тудуу доступ, ажыттынган. Оон бээр-ле суурнуң тудуг-сууру улам немежип, суур сайзырап эгелээн. 1941 чылда Октябрьская кудумчузунга кожууннуң күүсекчи комитединиң база кожууннуң партия комитединиң албан бажыңнары туттунуп, ажыглалче кирген. 1942 чылда кожууннуң партия комитединиң бирги секретарының чурттаар бажыңы Алдан-Маадырская кудумчузунга туттунган. 1940 чылдарның төнчүзүнде сумунуң девискээринге суд бажыңы, баштайгы судья Оюн Долгар, прокуратура бажыңы, прокурор Сарыглар Сирин-оол, саң-хөө бажыңы, килдис даргазы Кол Ачыты, кожууннуң күрүне банкызының бажыңы база мал эмнелгези 1942-43 чылдарда туттунган. Баштайгы мал эмчилери Монгуш Даржай, Монгуш Деңзиваа, чогаалчы Александр Даржайның ада-иези. Баштайгы уруглар сады эргелекчизи Комарицына Матрёна. Сүт-Хөл кожууннуң төп эмнелгези чыдып эмнээр салбырлыг кылдыр 45 чылда ажыттынган. Баштайгы эргелекчизи Николай Очур-оол. 1948 чылдардан эгелеп, Ада-чурттуң Улуг дайынының соонда орус дылдыг чон көжүп кээп турумчуй бээрге, Советская, амгы Чогаалчылар кудумчузу, Дружба, амгы Байыскылаң, Механизация, Алдан-Маадырская кудумчуларынга дыт бажыңнар немежип, амыдырал улам сайзырап эгелээн. Кожуун төвү Суг-Аксы суурувустуң чылдан чылче тудуг-сууру немежип, ажыл-амыдыралы улам быжыгып, чурттакчы чоннуң саны немежип, сайзырап турар. Бо хүнде сумувус девискээринде 26 кудумчу, 3780 чурттакчылар бар болуп, 32 янзы-бүрү чаданың албан черлери бактаап турар. Кызыл-Тайга хаяазынга даңын уткуур, кыстың, оолдуң уян чүрээн кыймыңнаткан, кымны-даа бол уткуп, үдээр Сүт-Хөл төвү, кырган-чалыы чурттап ханмас Суг-Аксы.